ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱳᱭᱱᱚᱱᱫᱤᱱ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱨᱮ ᱩᱠᱤᱞ, ᱵᱮᱨᱤᱥᱴᱟᱨ ᱟᱨ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱞᱚᱭᱟᱨ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱮᱨᱤᱥᱴᱟᱨ? ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱯᱟᱯᱚᱞ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱟᱨ ᱪᱚᱞᱚ ᱱᱟᱥᱮᱜᱟᱱ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱥᱮᱜᱟᱱ ᱡᱟᱱᱠᱟᱨᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱛᱚ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ, ᱞᱚᱭᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ? ᱟᱵᱚ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ 5 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱠᱤᱝᱵᱟ 3 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱦᱟᱢᱮᱴ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱞᱚᱭᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱣ ᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱵᱮᱨᱤᱥᱴᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱣ ᱮᱭᱟ? ᱵᱮᱨᱤᱥᱴᱟᱨ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱣ ᱮᱭᱟ ᱟᱵᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱵᱟᱨᱦᱮ ᱥᱮᱢ ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ 5 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱠᱤᱝᱵᱟ 3 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ LLB ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱵᱤᱫᱮᱥ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱞᱚᱱᱰᱚᱱ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱱ, UK ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱱ, ᱥᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱜᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱱᱤ ᱵᱤᱫᱮᱥ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱦᱟᱢᱮᱴ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱩᱱᱤ ᱵᱮᱨᱤᱥᱴᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱣ ᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱚᱭᱟᱨ ᱟᱨ ᱵᱮᱨᱤᱥᱴᱟᱨ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ? ᱥᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱞᱚᱭᱟᱨ ᱟᱨ ᱵᱮᱨᱤᱥᱴᱟᱨ ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱠᱤ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱠᱮᱥ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱨᱟᱭᱴᱮᱨᱤᱭᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱨᱚᱥᱤᱰᱤᱭᱳᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱯᱨᱚᱛᱮᱠ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱣᱩᱱᱥᱤᱞ ᱚᱯᱷ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮᱠᱡᱟᱢᱤᱱᱮᱥᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱮᱠᱡᱟᱢᱤᱱᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ, ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱤᱠᱠᱷᱟ ᱨᱮ ᱱᱩᱭ ᱞᱚᱭᱟᱨ ᱟᱨ ᱵᱮᱨᱤᱥᱴᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱠᱣᱟᱞᱤᱯᱷᱟᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱰᱤᱜᱽᱨᱤ ᱠᱤᱱ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱜᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱮᱥ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱣ ᱠᱤᱱ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱩᱱᱤ ᱞᱚᱭᱟᱨ ᱠᱤᱝᱵᱟ ᱵᱮᱨᱤᱥᱴᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱣᱩᱱᱥᱤᱞ ᱚᱯᱷ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱱᱚᱛᱷᱤᱵᱷᱩᱠᱛᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱜᱮ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱠᱤᱝᱵᱟ ᱩᱠᱤᱞ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱞᱚᱭᱟᱨ ᱥᱮ ᱵᱮᱨᱤᱥᱴᱟᱨ ᱜᱮ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱣᱩᱱᱥᱤᱞ ᱚᱯᱷ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱯᱟᱥ ᱛᱟᱭᱚᱢ, ᱠᱣᱟᱞᱤᱯᱷᱟᱭ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱜᱮ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱩᱠᱤᱞ ᱠᱤᱝᱵᱟ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱦᱚᱸ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱯᱮ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱵᱚᱱ, ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱥᱤᱱᱤᱭᱟᱨ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ, ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱚᱱ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱥᱚᱨᱴ ᱯᱷᱚᱨᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ AOR ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱣᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱵᱚᱱ, ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟᱭ ᱧᱟᱢᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱮᱥ ᱮ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱥᱤᱱᱤᱭᱟᱨ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱥᱤᱱᱤᱭᱟᱨ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱨᱟᱭᱴᱮᱨᱤᱭᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱩᱠᱤᱞᱟᱜ ᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴᱟᱜ ᱜᱮ ᱢᱤᱱᱤᱢᱟᱢ ᱮᱡᱽ 45 ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱨ 20 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱥᱩᱯᱨᱤᱢ ᱠᱳᱨᱴ ᱠᱤᱝᱵᱟ ᱦᱟᱭ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱟᱭᱟᱜ ᱚᱵᱷᱤᱜᱽᱜᱚᱛᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱠᱮᱥ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱵᱷᱤᱜᱽᱜᱚᱛᱟ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱥᱩᱯᱨᱤᱢ ᱠᱳᱨᱴ ᱮ ᱵᱤᱪᱟᱨᱟ ᱡᱮ ᱚᱱᱟ 20 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱡᱮ ᱩᱱᱤ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱠᱮᱥ ᱮ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱟ 20 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱠᱮᱥ ᱮ ᱡᱤᱛᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱠᱮᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱱ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱴᱟᱭᱤᱯ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱮᱥ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮᱜᱮ ᱰᱤᱯᱮᱱᱰᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱤᱱᱤᱭᱟᱨ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱚᱠᱢᱟ ᱧᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱚᱱ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱣᱟᱭᱟ? ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱚᱱ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱱᱩᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱣᱟᱭᱟ ᱥᱩᱯᱨᱤᱢ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱠᱮᱥ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱚᱱ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱠᱮᱥ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱥᱩᱯᱨᱤᱢ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱠᱤᱝᱵᱟ ᱫᱟᱹᱠᱷᱤᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱥᱮ ᱥᱤᱱᱤᱭᱟᱨ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱵᱟᱝᱠᱤᱱ ᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱚᱱ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱟᱜ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱠᱮᱥ ᱜᱮ ᱥᱩᱯᱨᱤᱢ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱫᱟᱹᱠᱷᱤᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱚᱱ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱜᱮ ᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱮ ᱫᱟᱹᱠᱷᱤᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱮᱥ ᱠᱚ ᱫᱟᱹᱠᱷᱤᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱯᱨᱚᱥᱤᱰᱤᱭᱳᱨ ᱵᱟᱝ ᱢᱚᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱢᱚᱦᱟᱢᱟᱱᱱᱚ ᱥᱩᱯᱨᱤᱢ ᱠᱳᱨᱴ ᱟᱜ ᱚᱠᱛᱚ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱥᱴᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱩᱞᱞᱚᱵᱟᱱ ᱢᱚᱦᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱠᱛᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱥᱩᱯᱨᱤᱢ ᱠᱳᱨᱴ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱥᱤᱰᱤᱭᱳᱨ ᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱥᱩᱯᱨᱤᱢ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱠᱮᱥ ᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱚᱱ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱜᱮ ᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱥᱩᱯᱨᱤᱢ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱠᱮᱥ ᱵᱟᱭ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱮᱥ ᱫᱚ ᱥᱟᱫᱷᱟᱨᱚᱱ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱦᱚᱸ ᱥᱩᱯᱨᱤᱢ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱠᱮᱥ ᱮ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱯᱤᱴᱤᱥᱚᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱜᱮ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱚᱱ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱟᱜ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱚᱱ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱪᱮᱠᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱵᱟᱪᱷᱱᱟᱣᱟ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱚᱱ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮᱠᱚ ᱵᱟᱪᱷᱱᱟᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮᱜᱮ 4 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱵᱷᱤᱜᱽᱜᱚᱛᱟ, 4 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱵᱷᱤᱜᱽᱜᱚᱛᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱥᱩᱯᱨᱤᱢ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱩᱠᱤᱞ ᱟᱱᱰᱟᱨ ᱨᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱚᱱ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱟᱱᱰᱟᱨ ᱨᱮ 1 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱵᱷᱤᱜᱽᱜᱚᱛᱟ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱥᱩᱯᱨᱤᱢ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱮᱠᱡᱟᱢᱤᱱᱮᱥᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱚᱱ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮᱦᱚᱸ᱾ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱚᱱᱟ ᱮᱠᱡᱟᱢᱤᱱᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱥᱩᱯᱨᱤᱢ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱚᱱ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱚᱱ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱟᱱᱰᱟᱨ ᱨᱮ 1 ᱥᱮᱨᱢᱟᱭ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥᱚᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱢᱤᱱᱤᱢᱟᱢ ᱥᱩᱯᱨᱤᱢ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ 10 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱵᱷᱤᱜᱽᱜᱚᱛᱟ ᱧᱮᱞᱟᱠᱚ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱜᱮ ᱟᱢ ᱥᱩᱯᱨᱤᱢ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱤᱰᱟᱹᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱮ ᱮᱠᱡᱟᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱨᱚᱥᱤᱰᱤᱭᱳᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱟᱢ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱨᱮᱢ ᱠᱳᱣᱟᱞᱤᱯᱷᱟᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱢ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱚᱱ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱚᱨᱡᱟᱫᱟᱢ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ? ᱟᱨ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱨᱟᱡᱽᱡᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱨᱮᱱ ᱟᱭᱤᱱᱤ ᱯᱚᱨᱟᱢᱚᱨᱥᱚ ᱫᱟᱛᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱵᱟᱪᱷᱱᱟᱣ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱪᱷᱱᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ? ᱨᱟᱡᱽᱡᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱵᱟᱪᱷᱱᱟᱣᱟ᱾ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱨᱟᱡᱽᱡᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱵᱟᱪᱷᱱᱟᱣᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱣ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱯᱚᱥᱪᱤᱢ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱮᱰᱵᱷᱳᱠᱮᱴ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱮᱥ ᱮᱱ ᱢᱩᱠᱷᱟᱨᱡᱤ, ᱴᱷᱤᱠ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱠᱮᱱᱫᱨᱤᱭᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱭᱤᱱᱤ ᱯᱚᱨᱟᱢᱚᱨᱥᱚ ᱫᱟᱛᱟ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱤ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱣᱟᱭᱟ? ᱮᱴᱚᱨᱱᱤ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ᱾ ᱟᱨ ᱮᱴᱚᱨᱱᱤ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞᱟᱜ ᱱᱤᱭᱩᱠᱛᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱯᱨᱮᱥᱤᱰᱮᱱᱴ ᱚᱯᱷ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱨᱟᱥᱴᱨᱚᱯᱚᱛᱤ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱪᱷᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ Attorney General by appointed President of India. ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱪᱷᱱᱟᱣᱟᱭ ᱨᱟᱥᱴᱨᱚᱯᱚᱛᱤ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱜᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱟᱭᱤᱱᱤ ᱥᱚᱝᱠᱚᱴ ᱯᱟᱲᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱟᱭᱤᱱ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱯᱚᱨᱤᱥᱛᱷᱤᱛᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱮᱱᱫᱨᱤᱭᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱯᱨᱚᱛᱤᱱᱤᱫᱷᱤᱛᱛᱚᱭᱟ ᱮᱴᱚᱨᱱᱤ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ᱾ ᱟᱨ ᱮᱴᱚᱨᱱᱤ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱵᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱠᱮ ᱠᱮ ᱵᱮᱱᱩᱜᱳᱯᱟᱞ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮᱴᱚᱨᱱᱤ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱮᱱᱫᱨᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱨᱟᱭᱴᱮᱨᱤᱭᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱞᱚ ᱚᱯᱷᱤᱥᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ ᱮᱴᱚᱨᱱᱤ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱤᱜᱟᱞ ᱮᱰᱵᱷᱟᱭᱡᱟᱨ ᱚᱯᱷ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱭᱤᱱᱤ ᱯᱚᱨᱟᱢᱚᱨᱥᱚ ᱫᱟᱛᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱞᱚ ᱚᱯᱷᱤᱥᱟᱨ ᱠᱮᱱᱫᱨᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱣᱟᱭᱟ ᱥᱚᱞᱤᱥᱤᱴᱟᱨ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ᱾ ᱥᱚᱞᱤᱥᱤᱴᱟᱨ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱴᱷᱤᱠ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱮᱯᱚᱭᱮᱱᱴᱮᱰᱚᱜᱼᱟ ᱨᱟᱥᱴᱨᱚᱯᱚᱛᱤ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ, ᱯᱨᱮᱥᱤᱰᱮᱱᱴ ᱚᱯᱷ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱭ ᱵᱟᱪᱷᱱᱟᱣᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱭ ᱮᱯᱚᱭᱮᱱᱴᱮᱰᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱮᱴᱚᱨᱱᱤ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱟᱭᱤᱱ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥᱛᱚ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱯᱟᱲᱟᱜᱼᱟ ᱥᱚᱞᱤᱥᱤᱴᱟᱨ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞᱟᱜ᱾ ᱥᱚᱞᱤᱥᱤᱴᱟᱨ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱞ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱟᱭᱤᱱ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱜᱮᱯᱮ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱯᱮ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱯᱮ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱟᱯᱮ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱫᱟᱭᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱯᱮ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱟᱨ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱵᱚᱱ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱢᱟ᱾